Chimatuni. Nali omwana womusakhulu Chimatuni Basia nende mama Wayeta Chimatuni. Musakhulu yabula omwaka 1928. Wafwa tarehe 27 omwesi wa lala 2021. Nali omusakhulu wa mama Flora nende Tina. Kabras Classic Band khusinjira Daniel Maiko Banekaya. Nali omusukhulu wa Joshua Indimuli. Lekhulire. Karibu sana mwana omushibwa Nyatalile Maiko, wabona khama khuwa ka Francis Lutawa. Asante sana omwami Absalom. Khembole khumakhuwa komusakhulu Francis Lutawa Chimatuni wuli kuka wanje. Omusakhulu uno yebulwa omwaka kwa 1928. Ne imboko yino yakhakona tarehe 27 omwesi kwa lulala omwaka 2021. Omwana wa Chimatuni Basia omuchuna omushibonje. Mama wuwe bamulanga bari Wayeta ni marehemu. Omusiani wanga Joshua Indimuli, Samson Iyadi, Henry Sakaya, Clement Kawere, Chirinde Chumbuku, Elijah Maikuba nende Charles Chimatuni. Khubosi ni marehemu, Charles Chimatuni nyenyene ushesesanga. Abakhana babo, Lishindu, Tsikhungu, Ndeso, Nyende, Nyakoa, Lukania, Inguche, Ang'ai, Khasiro, Nasiche nende George. Omusakhulu Francis Lutawa, kuka wanje nabashere babili, Flora Lutawa nende Dina Lutawa. Abana babe, ndanza nende abana bayakhusia, ba papa wabo yafwa nibashili abatiti, nababukula. Mulala ni marehemu Alexander Chimatuni nende Makonjo. Nababo musakhulu bano yeshe nyumene nibalondakho bano. Turuteya, Sakaya marehemu, Trufosa Senior, Buhuru Lutawa, Ngome wafwa, Burudi, Mapiti, Wasitia, Flois, Faustina, Mary Rose wuli omufu, Crispin omufu, Lukania, Getrai, Linet, Josephat, Beatrice, Cornel, Otunga wuli omufu, Songa, Chimatuni, Wayeta Junior, Joan, Trufosa, Mwakasa, Chirinde, Murunga, Pamela nende omukosi Adelaide. Abachuna shokholekongwa tawe. Abana banakharwa bali ni 29. Omusakhulu uno yasoma amasomo kabe kokhuranga kalia. Wakhola ekasi enyishi mushalo shino, yali veterinary officer we tsing'ombe. Yakharuka tsing'ombe tsia mabere. Yakhakhonya tsidipu okhulombwa Eburundu nende fialo findi. Esikulu kama Ekalenda, Imbiaka nende Bukhunga Secondary, yakhalola nitsimoni tsitsie nitsilombwa, yakharamo esilingi tsitsie. Yakharamo kasi yokhuya emikunda, okhusinjirira emikunda, tsikoti tsia emikunda Emalaba khu miaka 7. Khandi Land Control Board ya Malaba yakhasinjirira emiaka 14. Yakhaba omukhongo mumakanisa nikombakhwa nende obusinjiriri. Yakhakhonyanga amakhuwa ketsifamili nitsikoyanine nakalusia alala. Yasoma Sang'alo, Bukura nende etsisehemu tsindi. Abalina babe nikama balondakho bano, yali omulina wa Peter Mwombe, Shikomera, Joel Kharinda, Elijah Nandi, Ben Muya, Sarah Penge, Teka, John Bakuli, Beatrice Ngero nende Mukwe. Murio muno okhuwulirakho amakhuwa komusakhulu Lutawa, kuka wanje, tsiakho netsikhabi.